समस्या बड़ी है साहब, समस्या बड़ी है। जितना भी लोग हुण बीड़ी पिए है, सब चावे कि या बीड़ी छोड़ दूं, पर या तो हिम्मत की कमी आई जाए। सोची भी ले, कितना ज बीड़ी पीने वाला भैया ना ने कितनी ज बार बीड़ी ना तोड़ी तोड़ी ने फेंकी दी। फिर कोई न कोई मिली जाए अपना वालो साथी, जिका साथे अपन ने पुराना समय में बीड़ी पी है, वो की दे, "अरे ले, कईं की छोड़ दी यार, पी तू तो।" अने वो भैयो फिर पी ले। सामने वालो चाही रह्यो थो कि हूँ बीड़ी छोड़ दूं, उने बीड़ी तोड़ी ने फेंकी दी, लेकिन उका मित्र ने फिर से की दियो उके ने उने पी ली। हूँ जिनी समस्या का कारण आप लोग की नजर में आयो, मैंने म्हारी समस्या बताई, म्हारी समस्या नी वा, मानव समाज की समस्या थी। लोग हुण सब चाही रह्या है कि यार, नुक्ता जो है, वी छोटा होना चाहिए। हूँ एक बार फिर की दूं, नुक्ता बंद करने को नी की रह्यो हूँ, या नी की रह्यो कि अपना माता पिता पितृ ना को तर्पण मत करो, उनको कईं भी प्रोग्राम मत करो, लेकिन उके ज्यादा बढ़ावो मत दो, बड़ो मत करो। और समस्या इतनी बड़ी है कि म्हारा एक का कहना से कईं नी होएगो, इकमें म्हारे तम सब लोग को साथ चाहेगो। जितना भी म्हारा दोस्त ना है, चाहे वी फेसबुक फ्रेंड हो, व्हाट्सएप फ्रेंड हो, जितनी भी तरह का दोस्त ना है, म्हारे तमारो सबको समर्थन चाहे। साथ चाहूँ तम म्हारा पच्छे एक नी चाहूँ, सब म्हारा साथ चाहूँ। इनी समस्या के अपना सबके मिलीन दूर करनी है। इकी शुरुआत करनी पड़ेगी। शुरुआत कैसे होगी? रात सपना में म्हारा भगवान आया। लोग कहे कि भगवान के पाने का लिए बहुत तपस्या करनी चाहिए, बहुत तपस्या करनी पड़े है। पर दोस्त हुण, आप सबका रूप में म्हारे भगवान मिल्या है, दोस्त ना का रूप में। म्हारे उनने मार्ग सुझायो कि आजकल हर गांव में आप सब लोग एक दूसरे से जुड़े हुए हो। युवा शक्ति ने तो देश में प्रधानमंत्री मोदी जी के बनई दिया। युवा जो चावे वो हुई जाए, खास करीने युवा। और सब युवा म्हारा दोस्त है, हर गांव में। इनी ये जो नुक्ता की समस्या है, बहुत सारी जगह हूँ गयो, कुछ लोग हुण जो अपनी जान पहचान का मित्र ना रहे, वी ऐसे मजाक में कहे कि "अरे, कईं तू उना नुक्ता ना पर कहे तो कईं थारा जी काका जी को, थारा बई बाबू जी को नुक्तो नहीं करेगो कईं, कि हमारे नहीं बुलाएगो?" दोस्त हुण, म्हा कने तो ईश्वर का आशीर्वाद ने आप सबका प्रेम से सब अच्छो खासो है, रोजी रोटी चली रही है। और हूँ तो चाहे जित्तो बड़ो नुक्तो कर दूँ, बात वा नी है, म्हारा एकला की बात नी है। केणो नी चाहिए, हूँ कोई गांव को नाम भी नी लूँगा, लेकिन हूँ अभी एक जगह बैठने गयो थो मैयत में, यकीन मानजो झूठ 1% भी नी बोलूँगा इकमें। जिना घरे हूँ बैठवा गयो, उना घरे मके उकड़ो नमी के सामने वाला का घर में जानो पड़ियो। मतलब, घर कच्चो, दीवाल ना ठीक नी है, दरवाजो पुरानो लग्यो है, छोटो कर दियो दरवाजा के, क्योंकि घर का अंदर पानी घुसी जाए, वहाँ बैठी ने आयो हूँ। और उनने चिट्ठी दी म्हारे, नुक्ता में गयो हूँ, चार बोरी का गुलाब जाम्बू बनाया उनने, चार बोरी को नुक्तो करियो। चार बोरी को नुक्तो आप स्वाभाविक है 1.5 लाख रुपया मान लो आप। क्यों, उना गांव में समझदार आदमी ना नी था कईं? था, लेकिन कोई ने उके बतायो नी, उके समझायो नी कि बेटा यार, थारे चार बोरी का नुक्ता की जरूरत नी है, तू एक बोरी को नुक्तो कर। जितना भी उम्र दराज काका जी, दादाजी ना है, उनके समझाना चाहिए, जो ऐसा गरीब पिछड़िया आदमी ना है, उनको सहयोग करना चाहिए। पैसा दीन सहयोग नहीं करना चाहिए, उनको दिल से यो सहयोग करना चाहिए कि बेटा, तू इना प्रोग्राम को छोटो कर, थारे चार बोरी गालने की जरूरत नहीं है, एक बोरी में इना काम को निपटा तू। थारे 1000 चिट्ठी न 500 चिट्ठी छपाने की जरूरत नहीं, तू 100 चिट्ठी छपा, हम सब पूरा गांव का थारा साथे हैं, सब्जी पूड़ी बनई दे। अभी हमारा एक दो गांव ना में ऐसी पहल करी और स्वागत है उनी पहल को कि वहाँ उनने फिक्स कर